Süsüzü vewe. Kür urami, Chakhesami ko, u Phek District rünali hiche bano, vori küba mütüko. Ukümünupü müzawe. Ukümünupü ukhresarli küve püsü utsüsü, uzurli küve püsü utsüsü, süzü biyesü tha, thüma hi tsü hi dehi, khriküsami ko, rütsü rüzü hihi lü, ulühü. Hiko hi müza, mo hiko hi kürdesü tha, uko küngu küba hiko la, tha Ukümünupü müzawe. Rütsü rüzü mütüko bahuri, u Chakhesami, mu bahu u Tenyimi, uko künü hi püsüno, uko mhüjüje, rüzü kümüle thopü thino, rüzü ba. Ukümünupü vo jüvüsü, tha u Chakhesami, rütsü rüzü thino, rüzü küba area lichi hiche, sü thino vo rüzü küba mütüko tsüde. Ukümünupü tha, rüzümiko, ndonha rüzü cheri, tha rütsü rüzü hi, müleku, tüche büsü tüche bücheri, veku, tüche büsü tüche bücheri, müle vüdache biyesü, tha rütsü rüzü thiyo küzomiko, uko u rhathino, u khi mütsü, u khi kümüsano, rütsü rüzü thike, sikidi süpüsüno, nyekuzi küsa küsü sü thiyo. Rütsü rüzü thiba, thüma, u Chakhesami thomüdo, u pozu thomüdo, u rüna thomüdo thiyesü, thüma thejo püno tha, nyeku rütsü rüzü thi küba biyesü. Vori küdo telguri, u rhathino, rüzü mbi büsü, u thüma pono, u yolü, u künü ngoi, Ukümünupü za thi kümülele, sikidi püsüno, rütsü rüzümiko, mütso küsü sü thiyo. Tha tsü tüche, uko Nagaland Olympic Games hihi Dimapur lüno vasüyo rüzü thino rüzü ba. Rüzü hiko peküsüche Nagaland Olympic Association, North East Olympic Games, International mu Indian Olympic Games hiko hi peküsüche, rüzü tüche büsa tüche büche, müle küküda, uko mütüko ngoba. Rütsü rüzü hiko thike boche, bahuri individual rüzü ko hi, uko lü müto no hiko hi thiyo, rütsü rüzü hiko lü hino, medals küve, thüza küve, süko sü try chesü cheneri kükro ngo küba, uko süsü thibare. Sikidi la, rütsü rüzü dono, kürde kübamiko, mu rüzü küzomiko, u rhathino rüzü le, sikidi süpüsüno, küza sü thiyo. Uko tha, Ukümünupü müzari. Uko Honorable Chief Minister Neiphiu Rio tuta tholeno, rütsü rüzü sports facility, stadiums ko, mu ground kükre kükre ko kürde no, rüzü zü, mu rütsü rüzü hi promoting veba, socially bilamo, vele, tha thüma pono, hüvera kütola, chodo ko, che ko, tha Chakhesami la, mha rükütütüno, u government no rüpü utsüba. Sikidila, tha u government salary, mu atho salary, u Chakhesami ko, u government support thizü, u government trü usüno, u government pono, u khrühisü, u development thizü le, süsü beno püsü u Chakhesami che chobe. Tha Chakhesami ko, uko, unüri, unü mori, uko ri Nagaland le, backward tribe thino, uko püsüno backward tribe thile. Uko chesü chine tha pesü yo, uko mha kükro lüri, ve kühü de, vele mha kükro lüri pe küsüche, uko mha kükro lüri, ve kühü sa mo süba. Kühura kido yo, u gari jo di, kühura kido yo, u gari jo di, pue no khori sa süda. Phek lü ba kühura kido ri, Kohima, Dimapur tsüdo ri, Chozuba ba no, kühura kido ri, Dimapur kido ri, Pfutsero ba no, Dimapur kido ri, throthi ne ti, küthi küne tidori, tha, uchi ne thükü mo südori, uko chesü chine lehi, ulü küza khuthi no, uko miphu, mimüza mo sügiri, uti kükro, kidayo. Be tha, Chakhesami ko, uko urhadi no, hüda küto, ndo jeri, manye vüda küto, hübe vüda küto nano, uko urhadi khe, bahori, uko, u kümünu püba jobo tsüseno, tüche lehi, shute no uko, chetro püpü lehi, u family project u tsü tsü thi khe. Project u tsü tsü thi no, rashi rani te do me, khonu khole mari do me, uko u project thi khe. Threkesami ko, bahori la do, u chetro püpü le, business thüma, mi püpü müsü küdo, uko süsü lü khe. Chetro püpü le, tha uko kücho te pü ba no, süsü bese, u kümünu püpo, uko khrüsü. Süsü bese, chesü chine jori, kühü jor le lüri, rütsü rütsü lüri, uko südo no, tha je hübe vüda kütuna, uko urhadi khe, bahori, uko government kam thazü bie no mo küdo, ukiri ni küda uko mütüko shevale. Siküda na, chetro püpü lehi, project u tsü tsü thi no, mha thi no hümo süde. Choke na yo, chetro püpü lehi, tehe thili thi no, u nye mi püpü bono, küza thori, tehe thili thi no, u thüma thükü, uko süko müngu no, hümo küsülü ba. U Chakhesami, neko Kohima, Dimapur chiko, Pfutsero, Phek, Chozuba chiko pesüle, business thi küna ko, thüma kükro ri, chetro thre hi, rüna thre hi, kühu thre hi küba, uko tsüko tsü ngo ba. Siküdi la, tha, mhacho se hiko püsü no, u Chakhesami, zü küza se mo. Uko, kümünu püpo u thre hi sü, kümünu püpo jobo u tsü se no. Ndo jeri, tha, mu sü do, uko hübe vü küda kütuna. Mai ko thi khe, sübi sü püsü no, zü küza so ve. Kükre, u Chakhesami ko. Uko küzü ve, külürhü, küzü püthi sü. U kümünu püpo, jobo tsü no, uko rüna thi khe. Threkesami bono, tha, rütsü rütsü thi küzü ko, kümünu püpo jobo nye ko tsü sü, süsü bie no. Tha hi, rüzü ve püsü u thüma mükasü. Vori küdo tülüri, rüzü ve püsü u Nagami müphe thisü, mu u thüma pono. Neko yolü, u ne, u kümünu püza thi mülele, siküdi sü püsü no, küza sü yo, müza ho.